تەماشاکەرەیل عەزیز، هاتمە خزمەتان وە حەلەقەی تازە لە بەرنامەج سایکۆلۆجی. ئمڕوو باس بابەتی کەیمن هەم گرنگە وە ڕووژی گرتن و هەم پەیوەندی هەسە ناونی ڕووژی گرتن و ناونی تەسەڕفاتمان و سلوکمان و نەفسیەتمان. ئمڕوو باس کەین لەسەر چین ڕووژی گرتن هیلدمان دیر بووین لە مەوادیگی ئدمان کردیمەسە ملی و چین ڕووژی گرتن فێرمان کەد انو کەبح ذات خوەمان و مەلەذات خوەمان بکەیمن. مەقولەیگ هەس تاکو ئی بابەتە، تا بتوانیم بووریم یەک مەدخەلیگ ئەرای بابەتمانە وەرای باسمانە ئمڕوو. انو یەک مەثەلێگە عەرەبیە ئشد ئەگەر النفس، ئیمە نەفسمانە کەبت مباحات نەکەیم، چشتی مباحە و مەقبولە، ئەگەر خوەمانە نەگریم حتی ئەمل مەقبول، نەفس تەمەعدار بوود انو چشت محەڕەم بتوەد. ئیذن ئیمە ئەی نەفسە چەنیک بتوانین سەیطرە، کۆنترۆلی بکەین وە مباحات ئەیضا، وە مباحات نە بەس محەڕەمات، مباحات ئەیضا، دینین کەم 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 وە طبعمان بوود و سلوکمان بوود انو توانین ضبط خوەمان بکەیمن و تانین سەیطرە بکەیمە مل شەهوات خوەمان، ئەمل رغبات خوەمان. ئیمە ئنسان هە بصورە عامە، ئنسان هە دائما مینەی اشباع کەد، مینەی چشتێک تیری بکەد. اشباع یعنی قەسدمانە وە گشت نەواحی. اشباع دیریم انفعالی، اشباع دیریم جسدی، اشباع دیریم عقلی. ئەیانە گشتی ئیمە دائما هەم مینە کەیم ئەی داواکاریە بتوانین ئینی بکەیم، بگریمنەی ئەو ضبطی بکەیمن. على سبیل مثال لە بوچە ئیمە ضبط ئەی احتیاجاتمان بکەیم ئەو حاجاتمان؟ تاکو برسین ئەرا هەدەفیک گەوراتر. على سبیل مثال مثلا یەکی خۆنستن دیرت، بەیانی مثلا امتحانیە و فیلمیک دەرچێت ئەو یەک مسلسلی دەرچێت، خوەی گرت انو ئەی مسلسلە تەماشا نەکرد ئەو ئەی فیلمە معلوم خوەی انتظاری بێ ئەو تۆپ تۆپانیگە، تاکو چە؟ تاکو خۆنستنگەی بکەت، تاکو بەیانی ناجح بکەت. و هەکەدا مثلا سە دیریم بعضە کەس مثلا یەک حمیە غذائیە کردیە ئەو نەخۆشە و سوکەر ما سوکەر، مثلا تۆت قطعەی حەلەویات، فرە دڵی تۆد ئەی حەلەویاتە مثلا على سبیل مثال، فە وەختی خوەی گرت تاکو محافظە بکەتە مل صحەی خوەی، تاکو محافظە بکە مل ڕەشاقەی خوەی. ئیذن هەدەفەگەمان ئیمە دیرە. و هەکەدا وە ڕوژی گرتن، ڕوژی گرتن وەختی ئیمە تێمنەو ئەی مباحاتە کی هان نۆمان مباح، نان خوەردن مباحە، ئاو خوەردن مباحە، غەرائزمان حەڵاڵمان مباح، حەڵاڵ مباحە. مباح وەختی کەبتی کەیم و گرینێ ئەی غەریزەیە و اشباعی نیەکەیمن، چە کەیم؟ یەک کۆنترۆڵی و یەک تەدریبی دەیمنەرا خوەمان انو مستەقبەل باد، مستەقبەل ئایندە تانین ئیمە ضبط خوەمان بکەیمن، بعض ئمور اشباعات تانین تەئجیلی بکەین ئەو تانین ضبطی بکەین ئەو تانین دیر بووین لەلی. ئەگەر چشت محەڕەم بی ئیمە ئەی ضبطە فێرمان بوود انو دیر بووین، ئەگەر چشت محەلەلیش بی ئەیضا وە مستەقبەل تانی ئیمە کۆنترۆڵ خوەمان بکەین. ئەی کەبحمان ئەرا غەرائز، ئەرا احتیاجاتمان، ئەرا حاجیاتمان، ئەگەر وە تەئجیلی ئەگەر وە ئلغائی، وە علم نەفس مصطلحیە ئشنە پی control self. تەجروبەیگ بی نەفسی وە جامعەی ستانفۆرد کریا ئەمل 600 مناڵ. نەوعیگە لە حەلەویات، اسمی، یعنی ناوی، ناوی غەریبی دیرێت، ناوی لە بیرم نایاد، دانەی مناڵەگان، 600 مناڵەگە. وتنە پیان، ئەگەر 15 دەقە سەبر کردن، وتنە گشت مناڵەگان، ئەگەر 15 دەقە سەبر کردن، انو ئەی حەلەویاتە نەخوان، فە دیای 15 دەقە یەک قوتعەی تر دەینە پیدان. تەجروبەگە تەقریبەن 10 ساڵ برد ئەمل ئەی 600 مناڵە خوەیان، نەفس خوەیان. 10 ساڵ برد ئەی تەجروبەیە، ئشە پی دراسە طولیە. دراسە طولیە وە علم نەفس مینە فترەی دریژیگ بەد. جارس 10 ساڵ، جارس 5 ساڵ، جارس 15 ساڵ. ئشە پی دراسە طولیە. ئەی درە چە کردن؟ متابعەی ئەی مناڵەیلە کردن. طبعا ئەکید دیەکی حەلەویاتەگە دانە پیان بعضە مناڵ بی خلال 1 دەقە، 1 دەقە سەبر کرد، ئەو 2 دەقە سەبر کرد و حەلەویاتەگە خوەرد. بعضە مناڵ نا، تا 12 دەقە و 15 دەقە سەبر کرد و یەک قوتعە تریش حاصل کرد و بالتالی یعنی مکافەئەی خوەی دی. دراسەگە متابعەی ئەی مناڵەیلە کردن را مستەقبەل. تەماشا کردن ئەو مناڵەگان کی کۆنترۆڵان بیە مل ذات خوەیان و تەئجیل اشباع خوەیان کردن 15 دقیقە. دینیان ئەی تەجروبەیە، ئەی دراسەیە، دیان ئەی مناڵەیلە کی ضبط خوەیان کردن وە دراسە متفوقن. دیرن لە کەئابە، دیرن لە قەلەق. ئەغلەبیان مدمن نین ئەمل جغارە خوەری و ئەی مەسائلە. فلذلك چە وتن؟ هەر کەس، هەر ئنسانیک بتوانێت ضبط خوەی بکات، کۆنترۆڵ خوەی بکات، ئەو ئنسانە زیاتر دیرە لە کەئابە، لە قەلەق، لە نەخۆشی دەرونی، زیاترە سەیطرەی مل خوەی، ئەو حەیات ناجحترە، و حەیات ناجحترە لە ئەو کەسە کی کۆنترۆڵ خوەی نەکرد، ئەو مناڵێک کۆنترۆڵ خوەی نەکرد، خوەیان نەکردن. و بالتالی ئیسە چە ئیشیم ئیمە، ئیذەن تان بیشیم ئیسە ئەو دەلیلە ئەنو رەمەضانی و روژی گرتن فێر ئنسان کەت، خاصەتەن ئەگەر لە مناڵی فێر مناڵمان کردی. من دائما تاکید کەم من ئەی مەسئلەیە لە لاین سایکۆلۆژی، ئەگەر مناڵ دەلیسە فێر بکەیت ئەمل روژی گرتن، ئەمل ضبط خوەی، کۆنترۆڵ خوەی، ئەمل ضبط خوەی ئەرا شەهواتی و ئەی مەسائلە و نان خوەردین و غەرائزی، چەنیک مناڵ سلوکیاتی وە مستقبل صحیح بود نفسیا اکثر. ولکن یەک چشت لە بیرمان نەچێت، ئیمەیش مناڵ فێر بکەیمن، فێری بکەیمن وە بان روژی گرتن وە طریقەی نفسی، طریقەی تربوی، نە طریق، یعنی چە؟ یعنی نە طریقەی تهدید، نە طریقەی بشتە والله خدا خەدەدە ئاگر، نیازام چە، نە، نەخێر. تەشجیع مناڵ بکە وە طریقەی خوەشەویستی. کوڕەگام مەسەلەن وە تەشجیع، چەنی روژی بگری مەسەلەن عەلە سەبیل مثال، بعضا من ئەو حەلەقەی سابقیش وەتمی. روژی بگری کوڕەگە مەسەلەن بین کوڕەگەم ئەو دیەتەگەم بین چە توت. ئەگەر 20 روژ روژی گرتی ئمساڵ مەسەلەن هەدیەگەت فلانە چت تیەرەمە ئەرات. ئەگەر مناڵ بی بیچک، ئەگەر کەمی گەورە بی 7 ساڵ وە بان بی، نا کوڕەگەم مەسەلەن ئەو دیەتەگەم ئەگەر روژەگە 30 روژ گرتی مەسەلەن فلانە، چە زانم هات دڵی، ئەو حەز کە دەلی و نیەسی تیەرەمەی ئەرای. یەک تعزیزی دەمە پی. ئەی تعزیزە هیلت ئەی مناڵە فێر بود ئەمل روژی گرتن. یەک مەبدەئیگ نەفسی هەس، ئشنە پی تبرید اللذە، یعنی سەردبین شەهواتمان ئەو احتیاجاتمان. ئەیە وە علم نفس، لاین علم نفس، ئیشت ئیمە دائما حواسمان، حواس شەممان، بوون کردنمان، تەذەوقمان، شنەفتنمان، تەفکیرمان، حاسەی تەفکیر، یعنی گشتی محفزاتن، محفزاتن انو دفع ئنسان بدەن ئەرا چە؟ ئەرا اشباع احتیاجاتی و نەتانت تەجیلی بکەن. یعنی چەنیگ ئنسان لە لاین حسیەن قوەدار بی، قوەدار بی، ئەو احساس حواسی تەئثیر کردە ملی، چەنیگ ئەو ئنسانە ضعیف بوودە ناونی ئەنۆی احتیاجاتی. مناڵەگان تەجروبەگە کی باسیان کردیمن، دیای دراسەگە پرسین لەلیان، پرسین لەلیان، جەماعەت حەلەویاتەگە 600 مناڵەگە. دین ئەوانە کی تەجیل اشباع خوەیان کردن، تەجیل حاجەی خوەیان کرد، تەجیل حەلەویاتەگە، تەجیل خوەردن حەلەویاتەگە کردن و کۆنترۆڵ بیان خوەیان. پرسین لەلیان ئیوە وە چە فکر کردن، وە چ ئەثنا ئەو تەجروبەیە؟ ئەغلەبیان تەئکید کرد، وت من حەواس سەیطرە کردم، من حاسەی ذەوق خوەم، انو نەیشتم خوەمە فکر بکەمە طعم و لەزەت حەلەویاتەگە، بەل فکر کردم وە خەیاڵ، چیمەرە ئاسمان، چیمەرە کەذا، دەرچیم لەی قاعەیە کی نانەسمانتی، دەرچیمەرە خەیاڵێک واسع، شوونێک دیریک، تا چە بکەم، کۆنترۆڵ ذات خوەم بکەم، تاکو تەجیلێ ئەی حەلەویاتە بکەم. بەناو مناڵەگان کی استعجال کردن وە خوەردن حەلەویاتەگە، ئەی مناڵەلە پرسی لەلیان ئەرا چە فکر کردن ئەوەتنە؟ وەت فکر کردینمە انو طعم حەلەویاتەگە چینە، نەکهەی چینە، مەلمەسی چینە، ئەگەر خوەردمەی چە احساس کەم؟ تەماشا، ئیذەن ئەو کی فکر کەد وە حەواسی، حەواس ذەوق و شەم و ئەی مەسائلە و یانە مسەیطر بوونە ملی، کۆنترۆڵی کەم بوودە مل خوەی. ئەو مناڵەگان کی وە خەیاڵ دەرچین لە حەلەقەی شوون حەلەویاتەگە و تەفکیر وە حەلەویاتەگە، کۆنترۆڵیان بی ئەمل خوەیان زیاتر. بە نسبەت مکافەئە، مکافەئە ئەنجا یەک تەجروبەی هەس، یعنی ئیمە گشت وەتی وە حەلەقەی سابق وەتی من، وەتیم گشت سلوکی ئیمە کەینەی، ئیمە انتظار کەیم یەک تعزیزیک، یەک مکافەئەیک. نفس ئەی تەجروبەیە کردنە مل 24 مناڵ. کردنە مل 24 مناڵ. ئەی 24 مناڵە 12 و 12. مجموعە تجریبی و مجموعە ضابطە. هەر یەکانە، هەر یەک وەجبە نانە یەک گروپ، یەک صف، ئەو یەک شوون. ئایانە وتن ئەگەر حەلەویاتەگە هەم یەک قطعەی حەلوای دانە پیان لە ئەو نەوع لە حەلەویاتەگە. و ئەیانەش دانە پیان نفس حالە. وتنە پیان ئەگەر 15 دەقیقە تانستی سەبر بکەیت و حەلەویاتەگە نەخۆی یەک قطعەی تر دەیمە پیت. وەی وەجبەگە هەم نفس حالە وتن. و دیاگی تەجروبە خلاص، تەجروبەگە خلاص. یانە کی نەخوەردن لە هەردوو گروبەگە، نەخوەردن حەلەویاتەگە، دووبارە تەجروبە، یعنی ئەول مەجموعەگە دانە پی، مکافەئەگە دانە پی. یەکی ئەی مەجموعەگە نەدانە پی مکافەئەگە. فە یانە ئشباع دین، مکافەئە دین، تعزیز دین، ئەیانە تعزیز نەدین. ئەی گروبەگەی تر، ئەی مەجموعەگەی تر. دووبارە تەجروبە کردنە ملیان. هەم نفس الحالە، هەم یەک قطعە حەلەویات وە یانە دان، هەر کەو یەک قطعە حەلەویات، هەم هەر کەو یەک قطعە حەلەویات وە ئەی گروبەگە دان. وەختی تەجروبە ئعادە کردن، وتنە پیان ئەیضا، وتن ئەگەر نەخوەردنەی خلال 15 دەقە، ئیمە دووبارە دەیمە پیدان لە نفس قطعەی حەلەویاتەگە. مەجموعەیەکی وە تەجروبە ئەوەلەگە نەدانە پی حەلەویات، ثقەیان نەمەند، ثقەیان نەمەند. نە، خلال 2 دەقە، 3 دەقە حەلەویاتەگە خوەردن، چونکە ثقەیان وە ئەبو تەجروبەگە نەمەند، وتن یە دروو کەد. ئەو مەجموعە تەجریبیەگە نە، بالعکس، یانە سەبر کردن زیاتر. ئەگەر ئەول تەجروبەگە 12 دەقە، 11 دەقە سەبر کردن، ئی تەجروبەگە من 13 و 14 و 15 دەقە سەبر کردن، تاکو یەک حەلەویات بخوەن. دائما لە ئی مەبدەئیش مەپیدان، دائما مناڵدانە، وەعد نەدەنە پیان، ئەگەر نیەتانن تەنفیذ وعدەدان بکەن ئەرا مناڵەگاندان. چونکە مکافەئە و تعزیز ئەساس سلوکە لای ئنسان. ئەگەر مناڵەگە تو یەک مکافەئیگ ناید ئەرای، وەتی فێرە مناڵ بکە، ئەنو یەک هەدیەیگ بارد ئەرای دیا رووژی گرتن. ئەگەر نەتانستی، نەخێر نەکە. وەتی متەکیدی تانی بکەیدن، یەڵا ئەو وعدە بدە پی. چونکە ئەگەر هات و رووژی گرت، ئەو مناڵە رووژی گرت، دیا رووژی گرتن، ئەو مکافەئەیە کی باوگ و دایک وتنە ملی، ئینو تیەریم نێراد، نەتانستن بانە نای، وە مستەقبەل ثقەی نیەبوود، نە وە باوگ، نە وە دایک، نە وە رووژی گرتن. عالم نفسیگە، ناوی بۆل میشەرە. بۆل میشەر یەک تەجروبەی کرد، ئەیضا لەبوت ئیمە ناو مکافەئە هاوردیم و تعزیز هاوردیم. هەل مکافەئەی مؤجل سلوک کەدە لای ئنسان یا نە؟ تەجروبەی کردە مل مەجموعەی ئەشخاص. خوەی عالم نفس بی، عالم نفسی بەس ئەیضا دکتۆراش دات وە اقتصاد. یەک تەجروبەی کردە مل مەجموعەی گەورایگ لە بەشەر وە ولایات متحدە ئەمریکیە. وەتە پیان توان مبلغ مالی ئیسە بدەمە پیدان پارەی معینیگ، مثلا 100 دلار، 200 دلار، یا مثلا دەمە پیدان 1000 دلار. ئەم یەک مەجموعە وەت 1000 دلار، یەک مەجموعە وەت 2000، یەک مەجموعە وەت 3، یەک مەجموعە وەت 10000. توز تەجروبە بکەد ئنو هەل ئنسان تەجیل مکافەئات، تەجیل ئشباع ئەرا حاجاتی لە قیمەی مکافەئەگەس یا شەرط نیە. فتەماشا کرد ئنو بعض ئەشخاص نە، ئەو ئەغلب ئەشخاص، تەجیل ئشباعەگەی کرد، ئەمل قیمەت ئەو پارەیە کە نرێ سەرای. مثلا ئەبو جەماعەت 1000 دلارەگە نەخێر، تەجیل ئشباعی نەکرد. بەینما جەماعەت 2000 قسمیگ لەلیان، جەماعەت 3000 دلار قسمیگ زیاتر لەلیان، جەماعەت 10000 دلار نە. ئەغلبیان ئەو گشتیان تەجیل 200 دلارەگە کردن، تەجیل 200 دلارەگە کردن، تاکو حصول بکەنە مل چە، ئەمل 10000 دلار. ئیدن ئیمە چەلیک تانین ئیمە تەجیل ئشباع حاجات ئانیەی خوەمان بکەیمن. تەجیل ئشباع حاجات ئانیەی خوەمان اعتماد کەدە مل مقدار ئەو مکافەیە کە ئیمە انتظاری کەیم. رووژی گرتن خوەی تەجیلە ئەرا ئشباع احتیاجاتمان. بەس احتیاج گەورای گەورای دەدە پیمان دیاوە. ئەوەلەن، یەک ئشباع گەورای دەدە ئنو راضی کەدەمانە مل خوەمان. ثانیا، یەک ربطی کەدە ناونی ئیمە و رب العالمین، کەئەنو ضەمن مستەقبەلت کەی، دنیات و ئاخرەت لەی رووژی گرتنە. ئیدن قیمەت مکافەئەی رووژی گرتن لە جەمیع مکافەئات دنیا گەوراترە. ئیدن رووژی گرتن یەک مکافەئەی گەورایگە ئەرا ئنسان، و خلال رووژی گرتن تان ئنسان کۆنترۆل خوەی بکەد، دیر بوود لە مواد ئدمانیە، وەک جغارە، وەک مختلف ئەنواع ئدمان، حتی ولا مثلا موبایل و بعض مواضیع، مثلا ئەگەر مسلسلاتی یا ئەفلامیگە، مثلا ئەگەر چشتیگ هاتی مثلا خارج دینە، ئیدن ئنسان یەک کۆنترۆل گەورای، تان کۆنترۆل گەورای بکەد ئەرا خوەی لە خلال رووژی گرتن. هاتینە ئەرا کۆتایی حەلەقەگەمان. خواحافیزتان کەم. خواحافیز.